Atsala, atkhudo, eno I guess chedo hipau. Asamomo pumomai. Ishi tsala hipau lo. Alhou no kümazü keu. Ni ano to tokjolo. Kükami kimi. Sikekthi, aphaina, shivik kini, eno ni Aghunato town, kükhapuno shivik kuthu. Timi jeli, shibui huchui, Aghunato kime chekimi, bukha chekimi, putho chekimi, phemla ke ip chekimi, hil he ko kumko akiuye. Ni hukena kumai. Alhou kukanai. Alhou shanai. Agi kihu ka besno nong kokom tsusai. Asta pikmo zuno ino Alhou shesh kim tia kiuye. Naga megala aye kibege. Chighi toku lho tsokthun no ishi hi chighi toku khetone kino no mkuk thulo ilogane. Sakta kimko nisi heje, nisi kihoto, ni sha to khao, ano ni sha khai. Pana pidi no kive tsighi ghi Aghunato ni sapeva sai. Ite atsala hipau lo, akishe hipau lo, Alhou no khu kishe pe paimkeno, paikhine ithai. Ikemu chosho la kius chedu hipau ye. Ile kime, ile kihu, ani ile sumtha chekyo, ni kijo ikto, imu ikto. Ano, itaghi. Aje kahale ke, ipi kümsa kemu, atkhudono, asüchedono, sürüpno, nihu ke. Ko ishi election lo, ikujo, puthone shanki. Kusi khani ke ono kumai, ikemu, nono okimji kiu kya. Kisa khan keghi no kumo, national no kumo, ikemu ni hukie, ni ikimjina kukia. Atsala tipau chosho lani. Nang kori kani. Nighi kiu shi ghi keno, sape ki mkono kutomo pivasai. Eno niye kiu pighi kitipe khire puzo, ye himne lauye, italaye, ina kumsu plana mo. Aghunato mighi niye, ne shiu kebu do kahavai. Kughelu, ina pukapta kebu do pukapta huke. Kema atkhu dasho do hipauno, yu shaghi ke, Pathapaye we, ipi niye tishi kümsüle puzo atsala bidi pungu tsüghoi chikmoe. Ikema atsala chirikutolo NDPP, BJP seat sharing dehu kuguso chechegulo kiloye ne chikmsü. Inalaki ye, ato kimi kloe, ai laki hot khala idalo. Ina ida thok ke ulo kilo, inhezi kire. Kwelo, iji hipauno, Aghunato kime cheke. Ikemu, itala ish ka menen ke sha. Ipi niye, ina inhezi ikire ina, ishi kumsi. Yesha, tinne ipkhum lano, niga do kiba ga ya, aphina po khabuno. An kucholo no, talala ke agna tum, ginshin tono, ipi pichikiu. Ni an pe lhotko la kiglo lo gbai. Ana ishi, ado kibi pa tum la kiu ye, niye, ina kumsi chikiu la kimo, agna tum gizla, pe phem lopno, isho, ovena ke, ipi inpuya azala ina ka kyu ka chulo ampe. Kimani ki inva kene. Ne tava ke ipi niye chik musrepno. Ai. At khudok shia hile chosho lanke. Chou. Kakame kimko. Sakla kimko. Aghunato erela. Nihoshononi qo sata lirtokutolo, nimu aphu shikini shikuthu khapno kha kiqo. Hukene kha bakene. Sapya kimko hukani, hukene kam. Kimnam kinai ke. Kiu kya bai? Kima talai? Kiu la ga pulani? Chevinani? Ipi niya khochili kiu de sha. Shei bela. Pulumu kimo. Alhono. Nlo kiu lhono. Nyungo la ga kiu. Pale ni khapi ga tsu kiu. Kemu nomu aghilu kutosumoe. Kemu tutha eno tsuzubo khulo hukami jeli kimlokhu jeli no atala kini atala kuthu anhezu pijikyu ighamkukyu ighamkukyu sitsa tipa hunoiku atutu tokyu nyere thalae. Hiya timi anhezu pijane. Amqo kini, aloji kini, au tino, au kuno, aga sache kilo, ati sache kilo, aga kahave kilo, ati koye, tiu tui ganjino, Aghunato tokjuye, tipau la inputai. Ipi niya atala kini ana atala kuthu kumsülua. Tiamuno kutoko kyu kahakemo Aghunatomi na akile kikele kyu khochile na nkena. Mo bami hiya shem lake ipi puzo niya atala laki dolono. Hi akükümgha political party, Lok Janshakti Party, ki BJP no alternative arrangements keno central lono. Hi pau ticket atalala ki dolono practice no khunjono. Hi pau. Chau! Ikshele ba mo ke? Nikuma mo ba mo ke? Akwa milu no nkelo ko. Akamthalo nkelo ko. Aghunato era khoto ikito kya? Aki jo je khandono. Aki be picture se tu khandono. Aki na akau je khandono. Ikemo. Ina Aghunato nju alo laki alo chokyo hikya. Aghunato sakpeu shipekye ngono, Aghunato public health ne tim hi je, tim lokhe je no. Ala kyu la kis che kyu ya. No, no, sa phene ba ye. No ya, anle ishi pitini. No, no, sa phene ya. Muna anto shinaba, azlana ishi optili. Shashamo. Shane shamo. Shane. To. Kesken no no. Ye kema Aghunato sa pepen yo no. Azlana putuzo. Amlege putuzo. Pin peti khanga puzo. Telege aga kena aga khamu keno. Huya sakü tangemo. Ibu timi ho bauya. Bana gam ni hoshana gam phunne kho. Satali doctor lo. Account bau no ki. Akibet bau no ki. Lokit bau no ki. Bana sayet bau lani. Pajet bau ni. Tiri Aghunato pulo shilo amon she. Kemo. Ikemo. Timi keu ishi NDPP ticket khape aulo pengwani. Yay! Ini thangia pa euna kiu sa petinangia. Pa euna kiu kia. Ina pa kiu kia. Nia pa ulo tisa sukumo. Ukime kia kakia. Kema ina chua kiu kulo kilo. Aghunato ko pelo. Kuto ko ina. Ikono ne ikitono. Keu na chipu keno. Kiu shima sakeno, tim tipau ya, tim hopau ya, kiu mla pengeno, kukutama puzo, timi kini kutu bidino. Ishi kukumene. Shashimo. Ya. Pu sasa kishike panyeno. Ikemu Aghunatomi sa kucholo. Ikshada kshamata. Voti tsada tsamata. Kemu Aghunatomi kuchona karanke. Nyani havi iji bulo. Aghunatomi kizlo. Nye kucho cho ma ke. Ipuno. Nye kumo. Akupuka kemo. Nye mono. Timno vathamno naghana. Tikhele jhepugha vena kiwa shimla. Tiamuno inhezi pijikla. Time isnang izin khananke ipi kumsikla. Akakana alhezna iko atutu ta kemo Aghunatomi ya hukena zani gijawlo kila. Igilo bamna kaha kaha shirin kemi, timkuto magna inke, nyam sakhi ganjo. Nyam sakhi ganjo. Alhojol ngam kane. Itne kyo agaya, iki pink pink. Hukeya. Angwaghi isimpe. Kemu bana pu thogho chekeu ya. Eni shighi ni he akishe bolo. Khetoni kine no mukuktu kikishe he bolo. Alhou pulo shaghi psu. Alhou no nong mlo ptsapsu. Hukiye shepa ya. Hukiye no pu thogho akeu ya. Hukiye stands for nong lhote mije, ake kwa no puthone panje. Ha kene, hele kwa kene, nong lhote puthone panje. Hukiye kagato su, angwa ko zubzu, Aghunatomi talala ke kemo, agin shit le baba. Huke, alu kichimi, kumlomi, migimi, anhete kichimi, apo kichimi, sanami, chimi, chimami. Hipa kwa kamuno, puthon shike. Ika mune ika lange. Ika thono, niya, kyona MLA, maya, minister, advisor tbau, mleke kono ikam. Ikemu, ayebe taya, arin shunai. Ayebe temo ba, pala kano mo, timno plo mo ke, alhona kakis mo ke, nye, kumo, nonglo, alos ke pukai. Ino, ku she she akindo, be tas pene kusanjum. Hito ko hom blanan jum. Politics chini, tim sapeni, ni ene keni, ita kiwala. Kene bangi thono shap mo kena. Tim kaune tim rikshim shimni i bangi thono lai. Alo kumuna shini hi ba ye kwa langi kono hile bu thwa mo kya nye ram kot pai mo. Ikemu mulani kaune ba kena akim jan. Akim jan ke kono chechenge thono niga MLA shin sha ni election igi ke kulo kilo vote for. Hukia pene ni ram. Kitabi sakte mi chi kum sarne. Ni ano to. Tok zolo. Huba yok sa election atu tu hui. Iga igi chenja. No to bu izna gna ne. Ike mai philo time khamen ki. I philo time khamen ki. Alhojolon bankia. Shikpum lagan thai. Ikemo hukia philo kucho agno to mgin shini kali iba kyo. Time kin kthangkia. Kyo rame plamoi. Alhojolono dongye. Ishe sap smon sanai. Kwa ngo. Imlani hi pankia. Ishale. Kichibi sakbemi khamino divai. Ye. Italai shaghi ke. Eno nunung me shi tsiput. Ikatos no nung to shu pe na shai. Ina kumslo akyo ge pimpeno. Keghi tsüni common public ground agno to hija. Ipulo jagulo kelano. Keu mai tsumo mai zikin shimzu. Hi hope ba ija. Kumla ba agno to mla ni akshar chuk. Ne kholo mai chuk. Kema khan khan la ino. Hele hi ko na ko hono. Kusi jagulo kile gana shapa. Ya tsala itsapala. At khudui tsapala. Agno to ye kip da tu ye ba gela. Hele hi outdoor stadium. Gallery system na ipu hi toi kwa mo buzo. Ju kibishi kile thu chengiro timna advancement kusha kiro. Tipa kimna atuku timna masano kwa. Kumsi chengire. Ika mo kire. Alho no ado kibi khakse tipa kwa gauno. Tipa kwa akimja khoto mlanjo no. Ya rin shipele pipse kyoto. Sarasa ado kibi saya. Hino new headquarter kya? Nigino na high school lo class nda joto ko chigele pabanya. Tila ni shekto lo agno tum ke ibi khachi bi ado kibi saya. Mla kepu heza kakumnale. Kemo atukushi new main town, new headquarter ki pa kena tipau. Mushupu kumasa, mla khamasa ke ho. Ado kibi tuaya. Circular road, town circular road. Kyo mla kepu keno. Colony, ano khakami, kam tuna be thabe ngwane. Nem thai. Kila na ki shim na nangino, ki umla no jup nangino, ningo mla jabu khaga pnamo. Pano ko kukum sulpno, pano ngo anpem kono, ki akum suskeno. Ako hosul kami shim na kem kam tla ki akum sula kilo no, mla ki ko kuno mla lo, government nam lo, ikema tipa ko priority number. Kum sigelo, ishale de ki ite akin, hepa ko mla ki. Nonno kumsa chulu ya apushik tu shubdi iganji. Agno to town headquarter kikim vil ke pupulo. Ya kitaw ya kumsa chama kena kepi. Nongo kumsa ngishla. Hewno akiyongno idio apu apulo. Aputi apugi tipako ya kiu kha chengena. Nigi aphulo no pumpuno ipolo kotle he koban no ni aphulo no ipeljo aphutin no ipeljo aphugi tipako ekium lo masakin. Agra to me ite kiu lo khangel. Paulo aphulo mkoblo ipere shapo kum no masa. Inam lana damu ke. Ikema zuku kishu ngaga tipa huno. Kohima la, Delhi la, ini chagi yo, po puzo, no flow, approach road. Alare plan jibo, black top no sin pege, tipa ko ado kigiu, aphukum tsilo, ampe bidi punglo, keja na ringelo, no ngoi chamo ke. No ngo poisa, election no lo kile, kijana jenge bithangia. Kema sa kema la ke, a kemi jit bako, kepuzo. Kuto ma khagana ngemo, ishim la nangi. A kholo bangemo, lo theke khe hi pa ulo na, angwa ka ka ki no kum la mo. A phak to bum lan ka, MLA ministry sim pe shani, agna to mko ke kum ka, ne ko te kin kili, iza pe ke kuma kumoi. Kama ino kutu kini iza ke, te kudos che do lo ke. Ino kusha, na kam le momo, para kam le momo, aka kibo ke, yen puni klai ba do ke shere momo. Kitawe mamla ke, ikemo, gase ka ne kolo khi pe ke puno tle le hi khite pe jo. Athila ke kini kemo. Solar street light, aphu chigita che, chigita ku, momo mku khala su vagna. Kuto mo tslamoi. To mo ke bino ngoi nang ke mo hu ke ya, an pelo. Kuno phulo, athila ke mo, kine mo, sima sa ke lo. Kuwa chane. Nong no isha atkudo hipo. Ina chishelo wa kulo. Kit mo mne. Ipela to be mo mo. Hu ke ya kuno me mla peba mo ke. Apu shiga. Agno to down sipna. Apu shiga ta. Ika. Kho mevla da mukima aphu mkukyo, chigitokyo, mkukyo, mkula kilo ya. Sigma na shilai, solar street light la. Aplo lai. Action na sigma mukya. Asani, abzani, lote mani, ako kilo ani, aphu mtalo, mtilo, tuklo. Kidlo, kiblo. Akala ile ruhule keme elbele lai. Na unemployed shi sisi kemi huke ishi tulo aka akimlo vaga. Apu tije sikela agna to erela kakame kim kala. Apu no pana pulo tipa problem shi kulke. Huke scheme digene pe kwala ivaga. Kula ma shal kepka. Ibza izlana akinjo. Tamo mo. Hula na sagane mtamo. Ka sagane mtamo. E kasha pui balosis. Hi balosis. Na akhola izla pupuna takwe kumsik tijaj. Chau. Kusha hukena. Ado kivi ithulu aye, nighi angwaghi pe puzo, aphulomi, aluchemi, ampelo chuve puno, mla puno, baveno, chuveno, zuve chekeu tipau, ni ku, ni kha hipau lo, mla phekulu, alu kichilo, ajeli le keu mla pangino. Ya aphulomi akha kina uke pana azinagha ye, ampelo kekelo, kagha pesi pana mla phelu keu kagha pesi, hazar chighi, hazar mku. Pana azü kini uya, aghu kini uya, lakh na kuku kalunam. Agna to me policy tipa mla moke takhle politics ipulo, babu kila inja, shaha kila inja, koi kepulo. Ye, lakim jaku, tipa uno solution moke. Kema ni kasalo, ni luzalo, no kuna kalo, aluza kumsano, piga ju. Khapesü pekilakeu mla phepuzu aluki chimqo pelo eno. Vote mi phimla na hemla na kiqu ya zikini msala ya chukepu shokepu hila nokwa poisa ile za nokwa ipkiu mla phepenge akholop chenge. Kümsü kuzung kimna penga senge ya ano to erem ko. Chighi toku lhotsü oksün no Naga miyeghi lo politics ighi vai. Council lhotsü ghone. Ampe. Khadoni a ampe lhotsü ghole chene. Khono council lo mini factory. Khilani. Ni kasa toikeu lo, allo nei beikeu mla phepno, tsiri phepno, poisa kala keknam thuku veskeu, kümsü kuzung lo bangyo, i, khamia ithu vage lo bizu. Aku, haldi, factory, kije kumo kemo, Alosh kimti kümsü je chugu, Delhi ni chuguzu, khapio ipunuga agulto njel kaballa sibapani. Mla kemia, khapio dila, sigi jogo lokila, khulutsumo be bamai. Khulutsan nishi. Agna to era hukmumna ki pherlo na pojan dono. Agna to era hukmumna Phek district na ikho lung khemna Zunheboto district lo ikho akul to maya sata kha uno pukipno. Hila pukana Phek to ye panna khulutsan ye hukmuke. Cho. Khuli thankia. Alhoklo shagaya. Ado kibe tsumna shajim to agaya. Achal moi. Kema Hoshepu range lo. Toke range lo, Aghunato range lo, Satakha range lo, itaghi Government of India lo kona ado kibe kumghatsi kyu no so po apashelo no shapa. Hi range bidik jolo ko mnase kepu kena, tighi nong no isho puke beba mnasu na pepu. Ado kibe aghaya, pukap tsamzo, ningya, Aghunato ADC headquarter hipo ya, ita tolo full fledged chimpejo. ADC headquarter kema Aghunato no ye full fledged ADC headquarter. Akaka kibe era kümtsüna kha kupomna ishima sane bene shaya. Akwa ho kükta, ma loji kükta, hesap ka, isa phaye. Tiba kol ki talule kük moy. Ikemo alok tsum kümtsü khapzo. Ishama ADC headquarter full fledged chiven ya uno. Ki ushima sa. Kama sotono. ADC full fledged headquarter kuklo dele chaya, pa kholo entitled, kuali hapu shankar. SDO Civil upgrade shulke panja, EAC headquarter upgrade shulu kepani ya. Khila khemasa, kula kuomasa. Hitoi kuhou puno public support lono tishono mlangeta. Ikehu. Ado shulobva. Kemo tingna lo kumsujela ki check pela. Aghunato area ye, Aghunato constituency ye. Ikehu niu sata tizlono. Junction na ike. Nzujo ikipna, nihosha pna, nihosha connecting to Satakha, Satoi Road. Hek melai. Hiba kop chobu. Timla kina kholange kisajange mo. Tokulo ayeve peni shapala. Timi hosu zubue. Ikitlai chik bomna ayeve pusi. Hila wa joko. Tabe sasi kire pna. Ishana mlana shapa. Era ikipe pna. Kemo no to va keno nko dagile ino hula na kukule mna, tiye kile no tuna nka. Tiye ku no kuka nka. Iki bin kislo. Body is mortal. O pulo be hu ke o shi kuzum jo shi ga pelo. Be talo. Kema ajilo no, isha una. System le lona mkyu ithanki. Isha una akwa kupna mkyu ithanki. Isha una akwa ho timi local area kamtsu thunan ipi ithanki ono. Amlo ide amuke. Kema amlo kilona putse kyuke. Te ono ishi nonko lo kusajolani. Pipinga kyange sha. Ikipu. Achi pi ulono. Kono chimla keme. Nongi kuto mono. Ithange. Aksau ke, apau ke, akiritheu ke, inakinu ke, inehije pirai ke, inepichai ke, ibai ke mo. Ipuno wakto apu idwadi thanke. Ikemo ina Aghunato mkizlo. Ineheze pichai namla leptu. Nong ye Hukiye thankulo. Hukiye Aghunato mkimshibe moe. Ipi nong no. Hejime no. Maye nong lo tsika peso. Hukiye chukhome masae, ichiku, iksami bamko. Nongi ina tsiki thansheni. Nongi Hukiye na Aghunato mbiga uno kushin shengeni tisheni. Ichama atala khudi ibe pa. Hukiye ba shinne tare tu. Iksami bamko. Nong nei thislo. No nom nei chapa. No nei toi. Ikipno. Ina pichekuto, ina thuluchekuto, ina sacrifice chekuto. No shema sake. Ikedo no. Akbar le ispe ma apno. Nigo toi ki kinim shunon tolo. Nigo toi kam shunon tolo. Kemo no ya kha pesu itula ya, bako sila kete nyimo, ne itula ya kha pesu, na ke ri na seno, ali hopu sha chulo, ni utum ko sa se, ke sa che kem tim to. Alho jelo no. Isha ki she Paulo. Angkash kashimla. Gemi chesi ga kyo. Alho kongo bi tungko bimno. Yogolo ngoski bechuno. Chukole kyo chupden. Hi chesi chene. Alho blu shagai. Akin shi bechuno. Nighi ipta bemupno. Kyo na be pu kyo na be cha kyo. Khikyun ki kumoi. Kema khwa ye ke. Atara thukudo heba kulo kilo. Akum lo no, ani lo no. Ma ye pu sha kyu. Tim khem lo no kyu shul kem kene. Ikimets ke pu sha kyu. Timi u tsutsinya lako, timi u lusinya lako. Iumul supno, ino no nkhenke. Atara thukudo heba kulo kilo. Hu helicopter, chopper. Hu bau lo, o pulo be alhoje no ina tsulo pi, nonko kam tula khanjai.